Sahabat YKB, puji syukur kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pu renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Iman Tu Perbuatan, berdasarkan Matius pasal 21 ayat 28 sampai ayat 32. Ayat renungan ada di ayat 32. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan, Bapa yang ada di dalam surga, kembali saat ini kotong mau mendengarkan firman Tuhan. Biarlah Tuhan sendiri yang mau berfirman untuk kotong. Amin. Matius pasal 21 ayat 32. Biar bosong lia sang dia, ma bosong tu son manyasal, dan bosong ju son percaya sang dia. Sodara-sodara, dalam kotong pung bacaan hari ini ni, omong tentang percaya, tentang iman. Iman tu menurut Matius adalah perbuatan. Bukan ko omong sa, bukan mengaku deng mulut sa. Banyak dari kotong tu bagitu ang. Nah, orang-orang zaman Yesus dong ju bagitu. Yohanes su pi sang dong ko kas tunjuk tentang kebenaran Allah, ma dong son percaya, son bertobat, ko bikin Tuhan pung firman. Andia ko Tuhan Yesus ajar sang dong pake perumpamaan tentang dua orang anak. Anak yang pertama, dia pung bapa suruh sang dia pi kerja di kebun anggur. Dia bilang, "Iya." Ma dia son pi o. Anak yang kedua, dia pung bapa suruh, dia malawan ko bilang son mo pi. Tapi akhirnya dia manyasal ko dia pi kerja di kebun anggur. Nah, sodara-sodara, di sini Tuhan Yesus mau bilang, pada akhirnya kotong ni tetap harus beriman kepada Tuhan. Bikin apa yang Tuhan pung mau. Jang ko kotong ni sama ke anak pertama ko manyao sa, abis na ko son bikin. Manyao capat, tapi son bikin o. Nah, sodara-sodara, Tuhan mau bilang sang kotong bahwa percaya tu adalah bikin apa yang Tuhan pung mau. Iman tu adalah perbuatan. Kotong ni setiap minggu dalam ibadah, kotong rame-rame bilang atau mengaku percaya kepada Tuhan yang kotong imani. Nah, te abis gereja, kadang-kadang kotong bikin kotong pung. Kotong su lupa apa yang kotong omong. Kotong su lupa tentang kotong pung iman yang kotong su mengaku rame-rame. Dan kotong ju son lakukan apa yang Tuhan mau dalam kotong pung hidup. Nah, sodara-sodara, ini bukan karna kotong son tau. Yakobus ju su bilang bahwa iman tanpa perbuatan mati. Kotong semua su tau. Tapi kadang-kadang kotong pung keadaan ni bikin sang kotong ko kotong lupa. Jadi kotong son bikin apa yang Tuhan pung mau. Nah, sodara-sodara, kotong bersyukur hari ini Tuhan kas inga sang kotong bahwa iman tu perbuatan. Jangan ko kotong omong sa. Kotong ju harus bikin apa yang Tuhan mau, apa yang Tuhan kehendaki dalam kotong pung hidup. Karena beriman berarti melakukan apa yang Tuhan kehendaki. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih Bapa yang ada dalam surga. Hari ini Tuhan kasih ingat sang kotong supaya kotong jangan hanya mengaku percaya sa, tapi kotong ju harus melakukan dalam kotong pung kehidupan apa yang Tuhan mau kotong lakukan. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.